เอาฝากไม่เลยเด้อครับ กดนะกด ไม่ต้องกด หน้าผาก ได้ไหม เออ ไม่ต้องกด อาจจะ น้องมันละ คำถามที่ดี ภาพ อุ้ยน้องว่าคำถามที่เข้าหรอกใส่ 400 เขาวันที่ 21 22 นี่เนาะ ตัดตัดตัด แล้วนี่นี่ก็ตัด เออ แม่ได้หนึ่ง อ้าวขึ้นไม่ เฮ้ย แม่ขอเด็กน้อยแม่ไปเลยไปนั่นเด้ อันแม่นโต๊ะสั่งเลยทางเลยครับ เอิ้นขึ้นบ่ขึ้นเอาไม่ไปรออ่างยางขึ้นมาคือเขาครับ ผมเป็นสังกะรีเนาะ อยู่ใกล้หลวงพ่อ อยู่ใกล้พระเดชพระคุณท่านเนาะครับ เป็นคนขับรถพาเพิ่นไป เพิ่นเว้าหยังซื่อเอาเนาะ บางเทื่อก็สิซื่อบ่ได้เหมือนนมใหญ่เนาะ มันหลายอันหลายแนวเนาะครับ ทำบุญทำทานแต่ละบ้านเนาะ ไม่ใหญ่เนาะเป็นพวกคือกัน เอาประเพณีทำพีเด้อเนาะครับเนาะ คุณพ่อทองพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ ได้บวชเรียนเขียนอ่าน โอ้เราเด้อผู้ใดก็ได้เนาะ ให้ได้บวชต่อกันเอาเชิญทะเลาะเบิ่งหน้าเบิ่งตากันได้หลายเอ้ย อันนี้พอลุงบ่ฮู้จักแต่ว่าตัวฮู้จักที่ดอกมาก็พอเนาะ ใกล้ฮอดคิวไปเนาะลงมาเด้อ แม่ๆ อยู่ทางข้างบนเนาะครับ มาหนีบผมให้จักบาทเนี่ย บัด มาหนีบสักวันนะครับ เรียนเชิญคุณแม่ แม่พิมพาเด้อ พาหมู่ลงมาแล้วสิเลยป้า หนีบผมให้หลาน อันเพิ่นบ่ได้หนีบผมบ่ได้มางานบวชเด้เพิ่นว่า แม่พิมพาลงมา แม่สมัยนะครับ แม่สว่างพร้อมทีมงานนักบวชเนาะ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญชาวตำบลแดงใหญ่นะครับ สิพาเกินมวลๆ เนาะ เออเอาครับ เรียนเชิญญาติๆ นะครับ จากตำบลแดงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ลงมาหนีบจักหน่อยหนึ่ง ไอ้จักวันโทรเอง มีแต่ว่าบ่อยหัวเอาเด้ ไม่เห็นความกันตัวเนาะ บ้า ครับก็ผู้นี้เนาะครับ หลังจากบวชหลานโจเพิ่นสิบวชลูกชายหล่าวันที่ 18 เนาะครับ คุณแม่พิมพา ยองเย็นนะครับ จากทาง